Radio Wagía 101.5. Kaba funa san, añaga wabute, amuñegü. Kaba funa san, ayanuha Garifuna numa, amuñegü. Kaba funa san, arumaha numa, o, amuñegü. Kaba funa san, adügüraha wawu, o, amuñegü. Chülühali tanu lareida houn, chülühali tanu larufuda houn, chülühali tanu lareida houn, bedi wayali e, bumukuba e. Kaba funa san, añaga wabute, amuñegü. Kaba funa san, ayanuha Garifuna numa, amuñegü. Kaba funa san, arumaha numa, o, amuñegü. Ka significa lubéi Semana Santa? Ka significa lubéi, lubéi, lubéi tiempo? Kibeti katei wasunti, kibeti katei waganbun, but añahein Esukrístu mati, Esukrístu mati wawéi, so bun. Binafi, buiti amidi, ani buiti giñe guñoun houn sun gürigia ha lubéi haganba lan lidan dan le, lidan oura le. Sagü seremei, íbiri Miguel, tuma surusia Tesla ya giñe lun gayara lan wafanreinhan lan murusun hamuga dimurei ya wámagua. Básicamente, kei le lidan lan aüdü, gaganatiwa, mosu giñe lan lau Garifuna, sügüdamei hamuga houn chumagü, ¿verdad? Vamos a procurar lo que es la forma de poder hacer este mensaje de una forma bilingüe, tanto en garífuna como en español, a modo de que podamos entendernos y que la gente que están en casa también puedan también escucharnos. Seremei, íbiri, seremei panagu. Anhein weiyasuha masi, mosu wíchugun seremei lun Bungiu hama wayunagu. Porque hagía íchugubalin idea buga le woun. Bungiu Baba, ligíatima Baba es el ancestro mayor, ¿verdad? Baba. Mémegi le lubuelengei pana Miguel Águila Gómez, gíbeti katei denchati luagu wagía, ani anihein katei mosu wíchugun sagü saminaü luagu. Hay cosas que hay que darle la mayor importancia posible o no habría que darle una importancia relativa, sino que lo que es la verdadera importancia del proceso. El tema de la emigración, migración, perdón, es un proceso muy natural, a pesar que es un derecho humano, ¿verdad? De poder emigrar quizás en busca de nuevas oportunidades, mejores condiciones de vida. Es un derecho que nos declara la Asamblea Nacional de lo que son los derechos humanos, pero bóugudi le lía, es un derecho intrínseco de lo que es el ser humano. Para decirles, compañeros, panagu, no debería haber de por sí fronteras en el mundo, porque el mundo es de todos, el mundo es de todos, para que lo podamos disfrutar, ¿verdad? Para que también podamos vivirlo. Siendo así que si uno quisiera vivir en Guatemala, yo puedo vivir en Guatemala, que si uno quisiera vivir en Cuba, yo puedo vivir en Cuba, que si uno quiera vivir en Estados Unidos, en Estados Unidos, porque el tema de lo que es la inmigración, cuando tocamos el tema de lo que es la migración, como que lo suscribimos más con el tema de ir a buscar empleo, ¿verdad? En el tema migratorio hay diversidad de cosas, siempre migramos para ir a estudiar. De por sí, por lo menos en su momento, doctora, usted migró no para ir a trabajar, sino que para ir a estudiar, sino que vale la pena esto. Haciendo más o menos todo un bosquejo, ¿verdad? Para poder aterrizarlo con nuestra realidad. Hablábamos ayer con el compañero Miguel sobre que este año, por lo menos en Semana Santa, como que se sintió bastante ese tema de la ausencia de los hijos de la comunidad dentro de la misma comunidad, porque en sus inicios, meihinbadiwa aban busu Sulagiñe hau excursión, weihiba bián busu Sulagiñe, bián busu Sigalagiñe, ani aban busu Seiba, a pesar de que hay transporte de aquí para La Ceiba, viceversa, ¿verdad? Con mucha fluidez, pero genegeti nun, en cada una de las ciudades había jóvenes organizando y siempre hemos hecho turismo interno. O sea, ese tema que impulsa el gobierno, o sea, no es un tema para nosotros, este, nuevo. O sea, siempre ha sido un tema de nosotros que podría ser, por lo menos un limoneño que estuviera en Tegucigalpa, que estuviese por lo menos en San Pedro Sula, cuando llegaba lo que es la Semana Santa, desde enero, ya se organizaban, buscaban los buses para poder hacer turismo interno. Pese inclusive, lau hasun wibala wumutetima, ¿verdad? Pero siempre la gente hacían un sacrificio como para poder venir, por lo menos, a compartir con la comunidad, ¿verdad? Con su familia también, en este transcurso de estos dos, tres días. Pero también había también mucho contenido religioso también. O sea, había mucho contenido religioso en el sentido de que jueves llegaban las excursiones, siempre han llegado los jueves, ¿verdad? Pero ya el viernes todo el mundo como que se concentraba al tema de ir quizás a la iglesia tempranito, ¿verdad? Hoy a las 5 de la mañana te iba a ver, venga, a Yibubuga, en aquel entonces, lun ladaünha 5 lubá luagu ligíaba houdin ñeinhin, masalaga, kebe yaga usindagia habuchagua hama fálumaguna, ya trataba de malo. Entonces, y yo siempre se hacía como un espectáculo bien bonito, ¿verdad? Y de por sí también habían personas adultas quien dirigían ese proceso, ¿verdad? Hay un tema por medio de la comunidad que genegeti nun mosu lan hamuga leya houn, mosu lan hamuga ya lagagudahóun, ligía dimurei. El liderazgo de las personas adultas, el liderazgo de la persona de la tercera edad. Entonces, lidan hamuga furumiñeti yanu le, ligía rügübeitima hamuga negu, chi lügüba pana Yelo wama lun gayarabei lan wafanreinhan giñe murusun dimurei. Es cierto, fundamentalmente no se puede vivir del pasado, ¿verdad? Porque lo pasado, pasado está, ¿verdad? Pasado fue, pero hay cosas importantes como pilar de la comunidad, como pilar de la familia, ¿verdad? Que constituye lo que es el pasado, pero que hay cosas que nosotros debemos nunca olvidar del pasado, ¿verdad? Si nosotros queremos construir para un futuro, hay elementos fundamentales que no podemos olvidar. Entonces, básicamente, lidan hamuga furumiñeti yanu le, pana, ligía gubei hamuga ya lan nafanreinha. Anhein lubéi ganiña lubéi hamuga aba lidan wálügüdahani buma giñe, úati iruni luagu lira. Ítara. Ítara, ítara. Buiti rabanweyu houn sungubei, buiti amidi. Bueno, gúndaatiwa lau wabusurun hun yagi tídangiñe díseti malaali to, ¿verdad? Buenas tardes a todos. Para nosotros es una alegría poder saludarlos desde su cabina, porque esta radio es de ustedes. El compañero Guillermo tocaba un tema bastante importante en el cual quiero hacer un poco de énfasis, ¿verdad? En el sentido de que él decía de que la inmigración no es un delito, ¿verdad? Verdaderamente es un derecho humano. Lo que nos preocupa en ese sentido es por qué la gente está inmigrando y qué cantidad de personas están inmigrando hacia el destino que fuera, porque también tenemos personas que viven en España y sobre todo están radicando en México y Estados Unidos. ¿Cuál es el tema pilar del por qué las personas están haciendo eso? Y es preocupante, es preocupante la estructura política que nosotros estamos teniendo, el momento histórico que está viviendo Honduras, y pues estamos llamados para tener que organizarnos como pueblo, porque pienso que no hay otra manera de afrontar la situación. Llama mucho la atención, hace poco nosotros, junto con el compañero Yellowman, hicimos lo que es una convocatoria para hacer, para una pequeña reunión, para una pequeña reunión, y eso va para Limón, pueblo que amamos tanto, y que nos preocupa en gran manera las cosas que ocurren aquí. Al principio, cuando uno como que se viene para acá, uno escucha varias versiones, tantas versiones de cuál es el problema. Y finalmente, es una opinión muy personal mía. A mí me decían de que hay problema con el patronato, hay problema con la alcaldía, hay problema con tantas cosas, y pues al final uno ni sabe qué hacer con tanta información. Pero la situación es de que al convocar una reunión aquí en el pueblo, no hay respuesta de la fuerza viva de la comunidad. No hay respuesta en cuanto a la comunidad organizada. Y pues vamos a darle al César lo que es del César, ¿verdad? Y en mi opinión muy personal, aquí el problema no es ni la alcaldía ni el patronato, ¿ok? Aquí, tú que me estás escuchando, aquí el problema eres tú, aquí el problema es el vecino, aquí el problema quizás soy yo, aquí el problema somos todos, señor. Aquí el problema somos todos, porque no es posible, no es posible que sigamos atribuyéndole responsabilidades a quien no lo tiene. Más adelante vamos a tocar un tema con respecto a lo que es el centro de salud de Limón como tal, ¿verdad? Cosas internas que están pasando, que la comunidad debe de tener información. Mosu hasubudiruni, niduheñu, ka lan anügübei fulasu wagía. No es posible luagu anihán lan katei asusereda, awanhan wabiñe, kei le mama lan watobuli directamente mebeseti walau. Kei mama lan nisaani unbei lasusereda aban katei mebesetina lau, kei mama lan nibari, kei mama lan nilawa, kei mama lan nani weiyei, kei mama lan nupana, mebesetina lau. Halíounba san lanügüwa le, halíounba lanügüwa, álügüdagua wamá san woungua, kei buga le aubei lengei íbiri Guillermo, gíbeti wáfuridun wagía giñe lun wáluahan masi furendei, lun wáluahan murusun ya masi wóuniwagua, porque Pepe Mujica decía una palabra bastante importante, que él no se consideraba pobre, ¿ok? Que pobre es aquel que siempre quiere más y más, ¿ok? Wagía, mosu wafurendeirun awinwanda lau le wámabei. Sin embargo, siñati anihán lan ubóu abulucha wau, anihán lan wagía abulucha wau, niduheñu, awanhan ka mama le úati ni kata mégeiti luéigiñe dügü madunlagili lan siñagei webenei directamente. Ligía négubei lügübua lidan murusun damuigu yara tidan luban furendei Francisco Morazán. Mama lan luéigiñe, mama lan biau le, lídanbei üma le, mámagu ligía lun basandirun luagu mama lan bitobuli ligía, porque finalmente cuando algo ocurre con un niño, con una persona, es un problema social. Entonces no podemos mostrar lo que es indiferencia en cuanto a eso, porque finalmente termina afectándonos a todos. Kei gubáügü, Daniela, somu katei asuseredüti Guatemala, Salvador, luéigiñe mama lan Hulilígati lasusereda, según wagía, úa lan ni kata mégeiti, pero finalmente somos afectados todos, porque al final todos somos como hermanos en el mundo. Definitivamente, Ingrid. Seremein, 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 seremein Miguel, seremein Guillermo, te surusia Tesa. Buiti rabounweyu, buiti binafi houn sun gürigia ha ñahabaña tigibugiñe bigibigi to aganbaha wayagua binafi le, kei aban échuni le hámabei ka lan giñe wama yágiñe lun gayara lan wayabin lun gayara lan wadimureha luagu lásügürün aüdü, dan le wadimureha luagu aüdü lásügürün ubóu, lásügürün wagía, hásügürün nibureintiñu. Pero lubá magíwati, lubá magíwati sun lira, busentina hamuga lun gayara lan wagañoun aban tisimisi Hihihi, tuma aban uñein Hayabanuagun, tuma aban Hihihi, lun hamuga gayara lan hóunabun somu álügüdahani le lunbei wadügüni, lidan ǘrüwa lifinga dan, níbeti dan wama, sentiru wamuti hama siñabei lan wederun ya sun weyu ladüga aguñeñadime ñüdün procesión. Entonces, busentiwa hamugati lun Santo Entierro, ñüdün adüga procesión, ya Santo Entierro bame woudin, busentiwa hamugati lun hóunabuniwa, lun hamuga hengun woun, átiriña lan directores de la Escuela Francisco Morazán, que nos mencionen por lo menos unos cinco, pues, directores de la Escuela Francisco Morazán en términos de 3 minutos. Tenemos camiseta, to tani Hihihi, tenemos bebida Hayabanuagun, tenemos Hihihi, lun gayara lan hagañoun luagu álügüdahani le. Menciónennos tres, cinco directores de la Escuela Francisco Morazán desde su fundación, gama lumoun, órale. Gamati lumoun, hínsiñeti buga tema le nagabahabei múnada furumie lubaragiñe nachülüña houn, el cual lo abordaba el compañero Guillermo sobre la emigración. Auti, este, adimurehadi luma Miguel varias veces sobre ese tema. Danbei le náfuridubei yágiñe, como producto de esta emigración, aba nidin ahóruha, me fui a prostituirme, tidan aban burdel. Y eso quiero que lo entiendan muy bien. Sigala, tidan aban burdel denominado Cocodrilo. Ahí fui a dar. Mama, beti ligía nidin beya, ajá. Ni nada dejado. Pero ñein achülü, yo me fui a prostituirme en ese burdel. Algo te buidu, kei fumas yagüta belis. Las 24 horas tadaühaña lun burdeli lun nadáun bena. Entonces, kati nasagarubei lídangiñe ahóruhani le. Ñéingiñe aban nidin tidan luban furendei, ñein naliha, ñein nasagarei furendei le nasubudirubei sobre administración de empresa, Ligíati náhagua meme lubéi áluaha hihihi, ladüga ligíaba nafurendeirubei. Lauti lila dimurei le, niduheñu, afiñena mama lan figóu awarüdüni te libei emigración en Garifuna. Mama figóu, leti lunbei wasagauni lídangiñe, lo que sí debemos de procurar es aprovechar algo positivo. Ahóruhani yebe ladüga furumiñeguarügü katei badüga lun basagaun katei le lunti lahudu bun lídangiñe. Así es que uguñeti weyu gíbeti máhali furi awarüdüni yágiñe, heigua buagu lun meigountima wéiyaaha oura le lun awarüdün, y leti naihubei, úa lan aban plan hawagu besafu lisaanigu aüdü dan le hawarüdün, dan le hachülüa, bueno, lidan fulasu, maritagun haña luagu Limuna hamá, o Sanga Ayana hamá, o Helena hamá, mabasehaña lau lásügüñein aüdü, mabasehaña tigeni haugu, porque maliihatiñu, múditi tidan luban hamuga furendei, lugía lan hafurendeirun, ñeinti lacharagada límate awarüdüni nun. Pero vuelvo y digo, anhein héibuga lubéi ahóruha tidan aban burdeli, gebegi lan ahóruhani le. Y éibuga lan tigía lárigiñe lebegi ahóruhani le, lugía lan lídehan lidan aüdü, kei lubéi ladüga yálama. Seremei. Ahayouni. Ahayouni. Sí. Bueno, voy a dejar el hilo. Samin, aban nunca la cantidad de los aguantes. Y no abarcando el trabajo y el agua de hielo, no hay ningún proyecto o propósito en lo que es la migración, en lo que es el trabajo y el agua de hielo. Y eso hace que nosotros fracasemos, hace que nosotros lleguemos a un espacio donde no logramos, no tenemos meta, no vemos nada, simplemente somos sujetos, nada más respiramos el aire, respiramos. Y eso es una desgracia para los que es. So, ya vi el agua, ojalá. Lidan dan. Álügüdahani. O sea, bóugudi luéi lía lariñaga bun pana Miguel luagu awarüdüni luma ahayouni. Dan le bidin awarüda, gayaraati hamuga banügüni luagu, gayaraati hamuga banügüni luagu béibuga lan hacia un propósito, béibuga awarüda. Pero le aban sásamu nun una vez Felicia o Cayetano. Mama lan ligía meme awarüdüni luma ahayouni. Ahayouni, béibuga aügü por un propósito. Algo en común. O sea, gayaraati lau lan hati le wadimaluba. Líteme nigaba wadibu, pero ahayouni lidan fulasu ligía. ¿Verdad? Binaru dita, dai na luba katei le. Entonces, ahayouni lidan fulasu ligía. Es como que más o menos, como por lo menos una especie de consultoría. ¿Verdad? Hoy estoy haciendo una consultoría en Guatemala, mañana puedo hacer una en Venezuela, pasado mañana yo puedo poner una en Costa Rica, pero danti le bawarüdün, bawarüdün, béibuga lidan fulasu ligía. Ñeinba, o sea, posiblemente lan hamuga bidin hamuga awarüda, batuyaha ñein. Garawa badibu ñein, bawadigimarida ñein, gasaanigu badibu ñein, gabaña ñein, ñein bobede. Pero le dan le bidin ahayoun, solo es temporal, temporal, o sea, que posiblemente esté un año, posiblemente esté un mes, 2 meses, 3 meses. Ligía badimureha ya, ahayouni. Ahayouni luma, pues, ahí que hagía lan héibuga lan hamuga hawinwanda aban fulasu lun aban fulasu, mama houdin ahayoun, sino que houdin gürigia lun hawinwanda. Wagíati Garinagu, según si naba numada chumagu, yagüta sigara. Le numada le nun néibuga Meriga, aban lidan Meriga. Ürüwa gubei irumu lan Meriga, aban lidan Meriga. Deme le niabin Meriga gi, ¿verdad? Él es ebanista. Se deme le niabin, ouna anali me sun le lubei, lakutu ni sun le lubei, sun le, sun litulu. Sun litulu. Lun gayarabei lan lun budügüni, company to labusenrun lun lama lina. Rawei. Aba lidin wügüri le, aba lidin wügüri le, ürüwa wügüri le. Lidinbei wügüri le, kebra, oma laali, sun me wala lubei, lemege unu, luboua. Bü, ligía, murusun lau. Likapa, luhabu, aba liabin. Pero había que reflexionar, wada wagía Garinagu. Anhein gawaraabei wabei o anhein gahayoudin wabei. Gahayoudin wabei. Genegeti nun de que, hawara de que, ya, hawara de que, o sea, porque dan le igual, dan hamó le, primero, wachülü mega. Aba wachülü mega. Hamó wada. O sea, ñi mugada, dan le hamó wada mugada, porque, pero, gama lumoun, gebegiti hamó lun ya lo sé. Sena, si bu amana wa, bu uri, ya lo nege, tona bu logu buga, kate hunde luani begabe, ya estás al aire. Miguel Hernández Tigre. Hagámosle. Lo puedes repetir de nuevo, o ya no lo escuchó bien. Vino la visita, le dijo a la mujer. Si lo puedes retroceder de nuevo, o sea, si puedes decir de nuevo. No colgás ahorita. Colgás, Baito. Solamente dijo, sí. Bueno. Ya. Hernández Singlas, Víctor Molina, Bernardo Ramos, René Castro y Román Ramos. Bueno, ya lo dice que, ok, ¿y qué es lo que tú quieres? ¿Qué tú quieres? ¿Quieres el jijiji? O la camisa. O la camisa, o hayaba nuevo. O también ya lo mata, o las tres cosas. Está proponiendo también un baño en el mar con un traje de baño, cortesía de Yellowman. Sí, sí. La, sí, está bien. La última cosa. Ka mége biri le yeluma? ¿Cómo? Ka biri? Janet Pastor. Janet Pastor. Janet Pastor. Oh, ok. Ka ti babusenrun? ¿Cómo? Ka babusenrun? Sí, sí, sí. Sí. Bueno, ok. Sí. Básicamente todo. Ok, gracias. Seremein. Entonces, wañabuga ti, no, fíjense que anihán aban, hay una comunidad ladina, específicamente en el estado de Chiapas, no me acuerdo específicamente el nombre de la comunidad, liri buga fulasu le yara bei Chiapas, sí, México, tia le. Aba mídehan hati buga el gobierno de Salinas. No, ladüga, como eran indígenas, mídehan ti gürigia ha. Aba houdin, bueno, kei bodia lun me digo. Aba hagumeserun houdin, güey, de la construcción, lidan ábuaguni, tidan hotel, y bu, sun katei le, aba hóundagun, aba hadügüni le ubei wa ya abagasu hani, lo que es la tanda, haña lun, haña, me siga, la sociedad, haña, bihini lun. Y aba hadügüni luagu aban 5 irumu, ka mutu íchiga 50 fiadü, ka 15 weyu. Aba ahora hama bubunu seinsu. Lárigi ahora hamani seinsu le, aba hagañeihan sun tuyeri tulu, sun tuyeri isuge, luagu lan hawadigimaridun hénsuni hamuti. Aba hayabin, añahein buga bián wügüriña, hawadüña, o hahañouña. Lubu hagaaguba lan. Hínsiñeti wadagimanu le lun aba hadügüni hagai hega wadügübei. Aba haganagua suna labusenrun uei, leihin uei, dánwagua lan üma. Dánwagua lan le pavimentawa lan lidan katei adügübalin, nargusa, no. Ka adügübalin, leihin naüdü, ha meigabei. Le libusigei lani meiga, lani uei, le enga ka habusenrubei. Ñein liabin lun líchugun buga Agua Negra a esa comunidad. Voy a investigar ese nombre que posiblemente aquí a 2 días voy a publicar esa vaina ahí en las redes sociales, en Facebook, para que vean cómo a veces el pueblo hace una, esas grandes obras que después quedan en la historia para que así podamos transcender más allá de las cosas. Bun me dimurei íbiri, Tesalia, busentina lun bayanuha luagu le asuseredubei, lun ti buga yara lageira Hugo Chávez, y busentina lun bayanuha luagu le barihibei luagu le asuseredubei, giara lámuga ti wayanuha luagu bikatele. Bueno, kei bali aubei hegei íbirigu, el tema de la inmigración. Le nasubudirubei, y le neihibei lidan sun wéibugun, es que Súnwandan láluahani duna lemei. Ok. Que el agua finalmente siempre busca su cauce. Gawarati weihin bui, so, fiu ejemplo, hama gürigia ha hilaguañabaña ha, uañabaña ubouagu. Voy a citar un poco sobre la historia de lo que fue Celia Cruz, ¿verdad? Que ella, bueno, vivió su momento en Cuba, finalmente salió de la isla, pero ella consiguió fama, dinero, qué no tuvo Celia Cruz, pero al final siempre tenía un sueño y era volver a su amada Cuba. Pero bueno, ya saben, este, las circunstancias que hubieron en aquel entonces, finalmente ella no pudo cumplir ese sueño, pero sí dejó riquezas, dejó casas, dejó de todo Celia Cruz, pero no pudo volver a su natal Cuba. Ok. Si bien es cierto, dinan íbiri, Miguel, sun ha yaabaña, i kibe agei ha aganbahabadiwa, subudi hamuti luagu buga aban lan labuduhanina wáugiñeti, fumiñeti, lunme buga nidin aliha Venezuela, lagaya Chávez. Ok. Subudi hamuti gürigia Gara, gürigia to núguchu boun, Josefa Arcángela Pastor tiri, gürigia bautu lau giñe dandi yumu, alidihoun waligilisi, alimpiahoun lau sunti gunda. Bueno, ha unbaña ibidiñe lan, lisaani buga Don Julio Arzú Castro nuguya, aba láguyu yágiñe ubouagugiñe, 10 yumu nau. 10 buga yumu nau láguyubei papá. Bueno, ka tasubudiubei aba yaühü 10 tuyumu tau, pero mosu buga lasigiu ibagari ladüga ítali. Kei buga le aubei henga íbirigu, aba nidin 2009, 5 hati lidan 2009, ligíame buga lachülü ora lun néibuga lan awáüda lun Venezuela. Aha, yauba Venezuela. Tenki nebu ibe. Bián bei hati wau ñein, ligíame buga lasuseredun bleseiti ya Hulíligati. Ok. Dos meses de estar en Venezuela, se dio el golpe de estado aquí en Honduras. Entonces, sí, bueno, kei buga le Chávez, le Chávez ubouagu, aunque le yahugabu. Aba bulebi uwei le yabei Hulíligati. Aba lábunagun lun nege buga wagagua lan wagía le chülühalibei buga lariñagun Chávez lun wagagua lan ñahoun. Ligía leñagun Chávez dan ligía le lan buga Hulíligati, le busenti lediñoun lábugiñe lubafu, porque gíbeti te luye ubafu. Pero le buga ubafu le lubéi ladouagun wau wagía keisi nibureintiñu Venezuela, le buga lubafu liseinsun Venezuela. Ladügagüle lun bagüriaha lan aban gürigia búbiñe, lun bagüriaha lan aban gürigia bagaya, mosu gabafubadibu lan lun. Ok. Bueno, engali ligía buga uwei ligía ita, ladüga buga líchugubei lan sun lila waliihan woun. 27 nibureintiñu ñǘdüntiñu yagiñe, 2009, nugíagüñein garífuna hadan. Bueno, aba bugati lasigiu katei, kei le guwemu weyu luagu weyu, wabauaguñadiwa, dan wéiha, sügüha aban yumu, sügüha biama yumu, i kei buga le aubei lengei íbiri yeloma. Dan le wáfuridun wagayagiñe, niduheñu, gíbeti te sügǘ, gíbeti, súnwandan lariñagun Migueli nun, anihein lan tobuli áluaha lumuti, anihein lan báluahan bungua. Nugíati aban ya náluahan musu nungua, ligíame buga gasaninanu niña to íbugaña. Ani hamuti tun 7 yumu tau uguñe weyu. Lagayana Chávez yaühü tuguye. Ok? Lagayana Chávez, nanügün yétegiñe, keigubei aban lan nanügünun nigaada ñeingiñe, ladüga togu buga gaada nidin. Mama buga nidin áluaha nadagu, mama gu ligía ñein. Pero le wawagubei wagía keisi nibureintiñu, keisi ahayoutiñu, keisi awáüdutiñu, mosu aniheinbei lan somu katei lunti bafuridun húbiñegiñe. I labadinagua katei ligía, badayuba le máluahan bumuti, badayuba giñe le báluahan ñein. Idarati beihin emo katei guentu ya iduhe. Atiempo yumu bau ya lagaya Chávez, dan le beihini katei lamufu ya wagaya. Lau te 6 hati bafuridun wagaya, katei, katei ya wagaya. 6 te, lau te 6 hati. So, usemu bonabuni, bonabuni, hamuga li dimurei le, le labeihini katei, lamufurun katei wau ya, ladüga mosu weya, o wayanuha luagu le durumadei, para mosu weya, o wíchuguni, ida luba lan ge lasolucionawa lan. Migueli, bueno, 7 irumu gagibuagun nau báugudi yagiñe. Lidan 7 irumu ligía gagibuagun, aban güñein wéiyaasu niabin ya Huliligati, 2013 ligía niabin ya. Lau sun le, Migueli, danbei le nagaagubei, mémegi hadan niduheñu, mémegi hadan nibureitiñu, mémegi hadan gürigia wéinamuhaña. Danbei le nagaagubei, Migueli, kambiaguaali sun katei. Ítara kei aba lan haweinamudun mutu, aba haweiradun gürigia, aba lakambiadagun sun katei. Okay. Lau le fuágubei, siñati watapouni weyu lau aban wáhabu. Fuágutiña anihein lan saragu durumadei ya wagía. Ígawati ligía lan mémegiñe hadumadebei amu gürigia hagía. Gama lumoun, mosu wasibihani le yabei limun. Mosu wéihin luagu le yabei wagía. Hace poco, bueno, gíbeti nani recorrido lúmagiñe nachülübei ñahoun. Pero wéibuga lidoun le tima wabusenrubei lun wayanuhali lan. Hace poco yáragiñe tídangiñe, yáragiñe Sigalagiñe, aba mebu líchugúniwa aban gáradanun lun nasigiru afansehei tuaguti nigarada ya Huliligati, kei buga le lidan lan lóuweite, mériselaña nidin yágiñe nagaagua lidan amu luéi úei le aubei nidin, aba wóuseruniwa kamamule mama gürigia wagía, kamamule mama huliligatina wagía, kamamule, ida le funa hóuserun gürigia, ida le funa hasandiagun gürigia houngua hóuserun lau le mama bei ligía. Aba haya tiabin ábuti tani Secretaría de Salud, aba tíchugun aban gáradanun lun nege buga niabin adügei nani servicio social sin nafayeirun. Halege funa tálugucha aban katei ítara, porque ya Huliligati hasta le ganbei negocio sandi lumuti luagu hénrenguñein lan katei, ida luba san bawadigimaridun luagu aban irumu mafayeirunga? Halía san kasan ábulugu lakeweli. Ligíame buga teingun nun luagu danbei nálügüdagun nungua tuma ka lan anügübei fulasu, ka lan mégeibei. Ligía teingun nun que debido a que la universidad de donde yo me gradué no suscribe convenio con la Secretaría de Salud, que debo de hacer mi servicio ad honorem. Ok. Bueno. Ibidiñe nun ka ba lan nege lidan aban katei ítara, ladüga furumiñe naganbun suscribir tu la Secretaría convenio tuma universidad. Hasta donde sé, las universidades suscriben convenio entre universidad. Ok. Entonces, sí, una postura muy personal de la señora Mireya Gertrudis. Este, bueno, anua lidan ubofu, anua lidan ubofu, anua adügei tubofu lidan ubofu, bueno, wabá wagoña Dios. Lárigiñe aban niabin yahoun, Dubi Yun Sugabiu, aba mebu líchugunu aban nombramiento nun ñein lun mebuga médico municipal na. Labadinagua tíchugunu garada to nun, mebu niabin ha lan ñahoun limun lun nasiga lau nidasi. Úabei numa, ligía tachülün aban nibureitu ñahoun, Sugabiu na, lau mebuga abanya nombramiento, yaroun meme tidoun centro de salud. Ligíame bugati, tiabin lan lun tawadigimarida lan tidan laboratorio to yabun. Bueno, kei le nuguya nachülüña lan, míchuna fe luagu saragu katei anügüti fulasu. Bueno, weyu luagu weyu, aba mebuga nagumesiwa álügüdagua nungua ka lan mégeibei, ida liña lan le, ida liña lan ligita, ladüga dan le bachülün lidoun aban dasi, mama súngubei katei subudi bali, mosu, musu musu, lun barügüdagua lan bungua. Bueno, aba mebuga nayanuhan tuma wani laboratorista, porque ganihadiwa yebe bugatia. Elizabeth Ramírez, Ka uagu? Si nos pesa decir una frase para defender a alguien, si nos pesa levantarnos, salirnos de la casa para ir a una reunión, para escuchar o para sugerir qué podemos hacer, ¿para qué estamos viviendo? ¿Será que nos van a decir: "Hey, Sengu Yontelale título, ese es el mejor maestro, ese es el mejor médico, ese es el mejor ingeniero, ese es el mejor abogado"? No, eso es una farsa. Nosotros no, mama mosu wasigu añahein adelida en lo que es la farsa. Tenemos que presentar esa devoción. Tenemos que presentar esa resistencia. Tenemos que luchar. Y luchar no solo por la defensa de nuestros familiares, sino que la defensa por la soberanía. Keibei lubei ladügüni Satuye, keibei lubei tadügüni Barauda. Así tenemos que demostrar nuestra posición como garínagu, como hombre, como mujer, como profesional, como artesano, como de cualquier forma que sea posible. Keibei lubei desde Satuye, ani gíbeti, gíbeti, yedemeti lun giñe lan líchugunu atención lun ya. Seguramente, señor, bai, seguro sungubei, pero mosu wayafadagun. Miguel decía algo, y la doctora, el problema no es el presidente del patronato. El problema no es el director de la escuela Francisco Morazán. El problema no es el director del Instituto Abel González Caballero. El problema no es la directora de Jardín de Niños Estela Díaz Vanegas. A criterio de Yellowman, vivimos en un sistema secuestrado. El sistema nos tiene masacrado. Lafañen el sistema, sagü weyu. Porque nada, nada trabaja a favor de nosotros. Nada trabaja a favor de los pobres. Sun katei le wíchugubein luagu han ilícito behalf. Mama luagu garínagu. Estamos desposeídos. Los pobres nadie los defiende. Los garínagu nadie los defiende. Entonces, kati wagoba bei? Entonces tenemos que actuar. Así que watina houn niduheñu, watina houn numadagu, watina houn nubesinanigu, lun giñe lan wararamun, lun giñe lan wíchuguni lagumuhóun wámati. Kei begi lan líchugei Hasín. Hasín se fue ayer. Hoy se está yendo el hermano, se fue, pues, no se está yendo. El hermano Wití. Entonces, al final, todo el título que tenemos en la casa, wanügüba bon, no, dame la uva. No, señores, manügün wabon. Pero si sembramos un palo de coco, a alguien le va a servir ese palo de coco, lun giñe lan látuhaba tira faluma. Íbiri Miguel, seremein. Binarü, binarü, Yelo, gíbeti katei, gíbeti katei, ya Memo, siguió lau dimurei, dimurei. Siempre en la misma línea, ahí, seremein, pana Yelo. Genegeti nun de que gíbeti lan katei hamuga mosu wíchugun, mosu pronunciamiento, no. Hay cosas que pasan, es una opinión mía, que es una especie de, por un acontecimiento de una manera, ¿cómo le diría? Cíclica. O sea, como que pasó hace tiempo y está volviendo a pasar y va a volver y va a volver, o sea, porque de por sí el mundo es así. Ahora, desde la trinchera que le toque vivir a cada quien, desde un hospital podemos hacer un trabajo social, digno, revolucionario. Desde la escuela podemos hacer un trabajo social digno, pero también revolucionario. Porque desde los juzgados podemos hacer un trabajo real, digno, pero revolucionario, que nos puedan hacer sentir orgullosos y orgullosas como miembros de esta comunidad. Genegeti katei nun de que es normal disentir con un compañero. No todos podemos pensar igual. No todos podemos ser católicos. No todos podemos ser evangélicos. No todos podemos ser liberales. No todos podemos ser Libres. No todos podemos ser católicos. O sea, pero en esa gama de cosas, no todos podemos ser olimpistas, tampoco podemos ser motagüenses. Algunos son Real, pero algunos son Barça, pero, o sea, pero esa es la vida. Esa es la esencia de la vida. Ahora, pero yo no puedo juzgarte por tus creencias religiosas, por tus creencias ideológicas, políticas, y yo no podría juzgarte inclusive por las cosas que tú crees o por las cosas que tú no puedes creer. Ahora, ¿qué podemos hacer, Yelo, mi pana? Si nosotros identificamos un montón de problemas, ¿cuál es el plan A? Porque no creo que existe un plan B, ¿verdad? O sea, nosotros usamos muchas palabras. Debe de haber un plan A para poder resolver el problema. Pero dependerá también del nivel de liderazgo del patronato, ¿verdad? De la alcaldía, de las fuerzas vivas, de los ancianos, de la sociedad de padres de familia, tanto en la escuela como el kínder, como todas las fuerzas vivas de la comunidad que conforman esta comunidad, esta sociedad, ¿verdad? Dependerá mucho también del nivel de liderazgo de cada uno de los líderes, de los activistas permanentes, para que se pueda ir enrumbando quizá por lo menos algunas cuestiones en esta comunidad. El problema siempre va a haber. O sea, siempre Jesús, Dios, desde su inicio, siempre como que nos explicaba que existe el bien y existe el mal. Porque hay un pasaje de lo que es la Biblia de que dice de que fue un sembrador a sembrar, ¿verdad? Trigo, ¿verdad? Dan le, lidan, lidan luba, o sea, aba tachagu, nadü buidu, luma nadü wuribati. Le genegeti lun nabureme, ida ba wadüga ya. Ida liña san, pero masanti watu, o si no, ka ba wadüga le wa. Es fácil. Vamos a recoger la semilla buena, la vamos a poner en un granero y la vamos a guardar. Vamos a recogerla. Lo que quede de la maleza, o sea, del mal zacate, lo vamos a quemar. Entonces, genegeti nun de que Dios siempre, en todo momento, nos ha hablado toda la vida de la parte histórica. En el caso de la comunidad garífuna, tenemos un montón de cosas que hay que dejar atrás, inclusive. Pero genegeti nun, bese afulabu, katei le wígirubei anagagien, esas eran las cosas buenas, los valores, el respeto, la solidaridad, la convivencia. La convivencia. Tenga pues un sí a su inicio. Como no es mi hijo, no es mi sobrino, no es mi entorno, no es mi familia, que se joda. ¿A mí qué? ¿Entiendes? Hay un expresidente que cada vez que lo entrevistas, ¿verdad? Miguel Engu, de que, bueno, anilán el vota lobo. Le diga, no, gudate luba carpintero. No, pero como no es carpintero, ¿a mí qué me importa? Gudate luba sastre, aye, pero como yo no soy sastre, no me importa. Dan le yáfali lan nubio, dan le hamuga, aye, y tira dola, y te venga sucio, su anda. Ka san mégei luma Bungiu. O sea, agayu hatite Bungiu, ogu sun andanidun. Para bien o para mal, pero debemos de reflexionar. Hoy es Viernes Santo, decía el compañero. Es un momento, indistintamente de cualquier creencia religiosa que tengamos, es un hecho, es un hecho. Y yo podría discrepar con la gente que no puede creer en Dios. Yo los respeto mucho, yo los tolero y todo el asunto, pero yo creo que hay un Dios vivo. Es el Dios que saca al pueblo garífuna de San Vicente para poderlo traer acá. Siempre he dicho que la historia del pueblo de Israel se repite constantemente con el pueblo garífuna. Miramos esto. Pero también debemos de entender que en este proceso van a haber hermanos nuestros, inclusive, que se prestan muchas veces para que esas cuestiones pasen en detrimento a nuestros beneficios como pueblo, como colectividad. Genegeti nun de que hay que irnos replanteando también el tema de las tierras, despojo de las tierras y todo el asunto. Muchas de esas cuestiones se hacen en nuestras comunidades con complicidad de nuestros hermanos presidentes, secretarios de los patronatos. Pero si tú miras, no hay ningún presidente del patronato preso. Meta uno preso, se empezará por ahí a terminar lo que es el problema. Genegeti nun, ¿verdad?, también que debemos de hacer una autorreflexión como pueblo. ¿Qué cosas estamos haciendo bien, pero qué cosas estamos haciendo mal? Y, por supuesto, corregirlo, porque lo que es la ley debe ser pareja para todos. Entonces, vale la pena, hermanos, compañeros, o sea, reflexionar sobre todos los tópicos que de por sí hemos tocado. O sea, aquí podemos amanecer viendo todos los problemas, analizándolos y todo el asunto, pero a la larga esta comunidad merece una respuesta. Y lo que es la respuesta, decía lo que es la doctora, no está en el patronato, no está en la alcaldía, porque nos han demostrado históricamente que ahí no está la respuesta. La respuesta está en el pueblo, está en la capacidad revolucionaria de un pueblo que quiere vivir cada día más en mejores condiciones. Pese a que la gente va, o sea, otra gente por medio emigra, otra gente llega a la comunidad, otros nacen, otros crecen, otros. Esa es la ley de la vida. El proceso, el desarrollo no se puede detener porque fulano se fue, mengano se fue, otros siguen, ¿me entiendes? Entonces, es ahí donde es la importancia del papel de los maestros, pero de los padres también en tu casa. Inculcar a los hijos para poder participar en las actividades que puedan ir también, básicamente, contribuyendo a su crecimiento tanto cultural, social y en su crecimiento personal, porque todos esos aspectos son importantes porque van de la mano, ¿verdad? Seremein. Ya, bueno, gíbe wéi katei le bayanuha íbiri. Furumiñeti houn sun gürigia ha ñahan bayaguei dásiletu éigiñe tigibu libu. Fáñeigua humeiti, para que así más hermanos, hermanas puedan vernos. Había un amigo musulmán español que es de, creo que Gambia, me parece, Ibrahim, creo que se llama. Había mandado un saludo aquí para todos nosotros. So, un saludo, hermano. Y no, es que ahora ya estás ya para ir a descansar. Un Viernes Santo. Un Viernes Santo de reflexión. Yo siempre hemos puesto cosas religiosas en la página de Wagía. Yo soy un hombre muy creyente a la divinidad, a la espiritualidad, no a la filosofía de la religión. Pero yo creo que siempre hay que, mosu wéihini katei luéigiñe úgubu. Luéigiñe úgubu lun layanuha ahari woun. Gawara lámuga gunfuranda wamani katei lan katei. Ni lua dimurei leñagun luagu meme, luagu le asuseredubei ya wagía guentó. You know, gíbeti katei, nama katei wina uga. Aban nidin ya béyabu. Yibu buga, le wabe gumese minutu buga le meme, eno luagu tibe buga busu chülütu ñahun, chülüba aban. Ya Gumagagiñe, ne ligía biama Sulagiñe, ne ligía aban, biama Sigalagiñe, hayabe bodu bodu, hachülagubá batuya habaña, hama haiba hebi Méigagiñe, eno hachülagubá bubu gürigia. Guentó midan hali. Haraburicheiti ya basuati uguñe, ligíaba ladügüniwa procesión, lubame ladügüniwa santo entierro, sun mutu heiba ligilisi. Subudi numuti giñe mama lan mosu lun súngubei wamá hamá católico wamá, ma súngubei wamá lu ita o mormón wamá o lo que sea. Ítara kei muagu lan lihi wáhabu, ítara lumu muagu wamá. But aban lun gunfule lan aban katei, inebesei. Inebesei ligía lubéi giñe lan léibugu wahabu lan inebesei gunfuranda wamuti sun katei wobege ni murusun druma de wanágua. Edo ladüga ítara giñe lan lun gunfuranda wamá wámagua. So sigibei buga lau dimurei le bariñagubei, surusia, tuagu buga Surusia Ramírez, luagu bubéi buagu dimurei. Bueno, nasigira aliheina murusun, murusun, murusun. Aha, íchiga eñeñu ha murusun chansi nun lun nakotiagua nungua. Ani baba dimurei le gu íbiri Guillermo, gunfuranda numuti lau hamuga le, que todos tenemos un revolucionario por dentro, ¿ok? Sin importar la tendencia política, religiosa, incluso tendencia sexual, ¿ok? Eso es problema de cada quien. Pero siempre tenemos que tener un punto de encuentro. Wagía le nibureingidiwabei, arama wamaali habagari gürigia wéinamuhaña, gawara lan háfuridun yagiñe, hulili gatigi, yagiñe, Limugiñe, hasta luagu dandi, hasta bián weyu. Pero súnwandan, siempre y cuando wínwangiña lan, aban háluahani lémeri. Aban háluahaniu hamadagu hábuga, bueno, hadeirubaña, porque ñein hagía ayouaguaña luéi ubóu le. Danti wayanuha luagu revolución, niduheñu, mámati wayanuhaña luagu mosu lan wáfaagun woungua. Ligía hanufudabei gürigia lun hasubudiagun houngua ubouagu. Dan wayanuha luagu revolución, mama wariñaguña hun lun héagun luma hibesina, lun háfouni hati, lun háfouni húguchu. Mama wayanuhaña luagu lira. Decía Fidel Castro de que revolución es sentido del momento histórico. ¿Qué más historia quiere la gente? Lun gawarabei lan wakanbiaguni le anügübei fulasu wawagari. Es cambiar todo, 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 absolutamente todo lo que hay que cambiar, ¿ok? Es igualdad, es libertad plena, es ser tratado como ser humano, ¿ok? Revolución es unidad, es independencia, es luchar por nuestros sueños de justicia, es cambiar uno mismo. Nayanuhaña buga hun luagu aban lan tasandiagun aban nibureintu, waladi ya wagía luagu mekewe tan lidan aban wadagimanu le uágubei áfaaguaü lan luagu lütidan. Subudibei Elisa, anhein bariñaguñadiwa lubéi, anhein baganbubei lubéi, luagu awaha lan ayanuha lan ya buagu, luagu gari lan lun Limun bárügüdünu bísugei lun baribuga lan. I gari lan woun ka lan uagu badüga, ladüga le, pero gunfuranda wamutibu giñe. Kei le au venede hun, subudi wamuti ya ubouagu que todo, todo, absolutamente todos somos necesarios, mas nadie es indispensable en la vida. Subudi wamuti lira. ¿Ok? Aba mébuga, kei le au buga nayanuhai huma. Aba tachülün aban nibureintu ñahoun lun tawadigimarida lan tidan laboratorio ya Limun. Bueno, úatu buga laboratorio, bueno, úatu buga plaza. Anuhein houn ligía laboratorio, mosu ñeinbei lan dasi. Lidan sun limegun, lidan sun siñagei, Elizabeth Ramírez, tuguya me buga wámabun ya, dan le lapagahóuaali lan katei lun labuidua lan dasi tun awadügümeidutu, aba tóunahouniwa amu yáragiñe, sugabiugiñe, toguahoun Elisa. Pero houn ha unbei ibidiñe lan, ya Limun gabilidu buga afayaubalin tidasi Elisa. Aba tiabin nibureintu to sugabiugiñe lau tafayaunu Secretaría de Salud. Ñein ladaga funa ma tumagudan Elizabeth tuagu, aba lubéi anugua lan, áluagua tungua lidan fulasu le funa ñeinbei hamuga tasandiña tungua luagu kewebou lan ñein. Ahora leti álügüdagua nun, niduheñu, ¿buiti funa san le asusedubei tun Elizabeth? ¿O buiti funa san le habusenbei lun hadügün nun? ¿O indirectamente máfuna san repetir wañein lani Alfonso Lacayo historia, lühebete lounwen? O buguya le aganbahabadiwa le fuihalibei yagiñe Limungiñe, máfunaha awanha awinwandei le buga sügübalibei, pero mani biña lau. Máfuna san awanha kei liabei buga lengei, íbiri Thomas, awanha agahali dan ligía meme, pero níchutiwa buga solución lun dan buga le sügühalibei. Wagía keisi limuna, nibureitiñu, nosotros repudiamos lo que ocurrió con Elisa, ¿ok? Y agobatiwa luma Bungiu, anhein lan gumese taali lubéi üma ligía, lun lagundaguagüdünu wáugiñeti, lun tadeiruni le táluahabei, ya que siñá tani buga adeiya ya hulili le. Pero kei liabei nege hun, niduheñu, yaragiñe tídangiñe centro de salud to, gaiti woun anugua lan. Porque ibidiñe mémegili woun, anhein chülühóun lubéi, lumoun machülügi lan, ladügagüle aba hayebi alu lun prácticamente hapataha lan ya, tagaiya, ya nasiwa ta, ya tamimada, ida luba liabin aban katei ítara lun lasusedun, lun lárigiñe lasuseeli lan, wagía úadiwa fe luagu murusun to buli, wagumehaali audü, porque yagüte tídangiñe dise tumalali to, niduheñu, tásügagüdei Clairi Arzú, agumehani hun, yagüte tásügagüdei Clairi. Ibidiñeti nun ka lan uagu lásiñabei wadewehan dimí san o 20 lifiga dan lun litobuli wagari. Ibidiñe nun ka lan mégeibei. I ladügagüle lubaragiñe buga tásügagüdüni Clairi yagüte tídangiñe dise tumalali to. Aba ñǘdüntina personalmente, añahein gürigia clave ya Limun. Ok, ha lunbaña hasubudiruni ka lan anügübei fulasu, ñǘdüntina daga habin. Íchiga agunbiraagülei houn, baünumuti dan ligía lun nidin, úati ni aban achülüti, úati ni aban achülüti. Pero lun hamuga lidan ñadiwa lidaani política, áluahatiña hama lun háluaha lun hachülüba lan lun gawarabei lan hayusuniwa kamá ma le ibidiñe ogati wau haba. ¿Ka uagu machülün habéi máesturu, ka uagu machülün habéi ha gumuhamalibei hadasi, ka uagu machülün habéi fuerza viva de la comunidad? O gaduruntina hun. Gaduruntina funa lun ani laba agunbiraagülei lun wadügün, lun wayanuhani dasi le to gupana to, anihán lídangiñe to buli ya Limun, siñati lun wachülüha lan, niduheñu, ¿ka san mégeibei? Álügüdagua wamá woungua ka san anügübei fulasu. Ínsiñetiña ma woun lun hóunabun, porque mégeitiwa lun wasubudiruni ka lan anügübei fulasu, ka mégeibei woun. Hagoun san barauda to hídangun, huguya hiñáñu, hagei satu ye, porque anheinti úa lubéi existir lan, niduheñu, anheinti úa lubéi respuesta lun nálügüdahan, es porque liyeeni te historia le layanuhabei woun, que si huguya máesturugu, sun le hóudahabei nun, iyeeni buga. Iyeeni buga. Anihánti oura le nasandiagun nungua ubouagu kamá ma le baühadina luagiñe dan diyumu, nayeeduña lúmagiñe sun nibagari. Porque anhein mere hubéi, anhein magúasuhadün lubéi, anhein úaali lubéi ni kata huagu lun híchuguni lun ubóu le, lun híchuguni lun Limun le, es porque sagü lan halamu, tigibugiñe aban yaü, ligibugiñe aban yaü, hayanuhaña iyeeni lun. Uhuma óunabuni lun woudun. Uhuma óunabahagülei woun. Ladüga mégeitiwa lun wasubudiruni ka lan anügübei fulasu. Bueno, Viernes Santo, ¿no? Viernes Santo, so gíbeti katei lunti layanuhanu niduheñu. Yo creo que lo que está pasando en Limón no solamente es en Limón. Tuvo, hice una travesía por Punta Piedra, Dübügati, Gusunaugati, Mañali, Iriuna, Lichügüagu, Sangaraya, Labu, Cocalito y Faluma. Y ligía meme. Le asuseredubei Lawán, le asuseredubei Abájam, le asuseredubei yara San Juan, ligía asuseredubei Dúfigati, le asuseredubei Pintó, le asuseredubei yara Tibinibu. So, aban wábu sun katei. But mosu wayabin lun gürigia wamá, ladüga mama mosu wayabin lun wíchuguni seinsu lubaragiñe sun katei. Gürigia lubaragiñe sun katei. Eha humá san según te, teyanuhan garüdia woun, ladüga lánina Bungiu sun katei. Ka lagumuhóun ladügün Bungiu? Memo, ka lagumuhóun ladügün Bungiu ligibuagu ubóu? Ok. Ka lunbei destruir lani ubóu? Ítara liña tuguya buga. Nayanuhaña luma gálidi hama lani corporación. Niti aban ñein, taha dageyo ha fanátigu, hínsiñeti teyanuha baba, dabasi houn tánina garüdia. Nariñaga lun bagá aban wagumeserun teyanuhan aban katei le huliliti, aba lagañidün gálidi, eha numuti, eha sun mutu. Ábati le, wénaba, wénaba luagu Bungiu, nariñagati lun, ok, níchiga aban dimurei bun, lun bariñaguni nun, lun gunfarandei wamani súngubei. Ka lan uágu habunúa sun mutu lun heihiñu? Anhein bóunabana, aba nasaun, aba nudin ya lagi óundaruni le. Anhein móunabuba, aba bámanichun. Sagü nayanuhan, aba bámanichun. Feni, ani wala maniñu lubi. Ka lan uágu habunúa gürigia lun heihiñu. Hagibuñu. Ai. O sea, ka lan uágu habunúa gürigia famulu, ¿no? Famulu. So, subuditi katei le, gíbeti katei le buga weyu nege, ódibei wínagua ya basuati, nama bubunu chumagüdü. Wániguti hara, ondúanu wáladiti. Mígisiguati buga Garifuna laganagua waragu. Y sun le mosu wéihini kei aban katei. Pero wagía le ídubei awaüda, wagía le ídubei águyu, wagía le ídubei áluagua woungua, marihin wamuti lawa lisuni. Y mosu wóuriwa wamá luagu le tabadibei surusia, luagu le suseredubei ya tidan luban átuadi, ya wagía, patronato, you know, lunti lañun lun layanuhan lumaüdü. You know, es tiempo que nosotros tengamos una plática de hermanos, no importa nuestra idiosincrasia. You know, aquí está Memo, es un cachureco, a veces nos agarramos yo y él, y como fuéramos los peores enemigos, pero al final del día siempre prevalece respeto, porque eso es lo más importante. Y a través de respeto, Garifuna wamá. Y después de eso, gaduheñu wamá. Entonces, sunti le, mosu wéihini aban katei kei le aubei Memo, o ya, o Yelo, humeña dimurei. Tareme, tareme, kei ba laubei tengei, ibiri tesa, au, ede de ñulegiñe, tita nanigi luagu tilamiserun ninibu Elizabeth. Kei laubei nadimureha luma íbugañu Editu, aún todavía estaré dispuesto para seguir peleando por esta causa. Independientemente, budagua lan tungua ñüdü lan. Pero mosu wageindagua luagu keisi libele. Siñati wigiragüdün woungua lun hebelurun chimüdügütiñu, apataaha wawabin. Siñati lasuseredun ítara. Siñati wigiragüdün woungua lun hebelurun chimüdügütiñu, akikiha wawabin. No se puede. No se puede, niduheñu. Gaiti nun. Pero kei ba laubei tengei, pa nan surusi. Agobatina, ahun nuhil bei Elisa, lidan fulasu le ñein lubéi taderegua tungua, lun taganbuni yanu le. Choutei. Misi lan woun, no nos sentimos bien. Nunca nos vamos a sentirnos bien por una actitud de esa naturaleza. Es un acto de discriminación. Es un acto de racismo. Y el racismo está condenado a nivel mundial. Y siñati wasigirun áfaagei ya. No se puede. Pero míchiga atigiñe buga álügüdaha, óunabuni lun álügüdahani, porque sügüha 10 minutu. Dan buga le wadimureha luagu duna deregüdaguati, duna deregüdaguati. Estamos hablando de un lago. Ligía libei lau Garifuna. Duna deregüdaguati, es el lago. Dan le wadimureha luagu Weigaraga, Weigaraga es un riachuelo. Aba liagu duna le éibaaguati. Dan le wadimureha luagu Yelo, ogobanabei. Mar profundo. Ogobanabei, Yelu. Ok, Weigaraga. Dan mosu ni lan le, le machugu. Dan le hadagagüdügügi, dan heigaha. Heigaraga, lumoun heigahani. Ida luba hamuga riachuelo lan? No, Weigaraga, Weigaraga, Weigaraga. Bueno, acabamos. Ida luba hamuga ti dimurei le la, labanagua sun katei. La de, anite dimurei yafati lun. Yafagoti. Yafagoti, pero ne, de que magudi lia. Ajá, bumedi, Yelu. Ayé, seremein, entonces, leti mar profundo ligía ganali lubéi, ganali. Mar profundo. Bumedi, porque vas a ver te profundo, álügüdahani le houga. Dan le wegu, legu, hegu, giñe, ya te ganaliugu. Van al mar profundo. Ayé. Ñeinti heweha uguñe. Ligía te negu ubei. Ese tema que has hablado, Yelo. Cuando trajeron a los ancestros, cuando trajeron a los negros, esos barcos negreros que muchos llamaban, muchos negros murieron, muchos miles y millones. Por ejemplo, hay una imagen que nosotros publicamos en las redes sociales donde están sentados lábugiñe múa, de donde salen los grandes huracanes a América. Y este, nadie ha podido explicar por qué el Triángulo de Bermudas. Gíbeti katei ahi duati lítaga duiti. Kátima rasa súfuri ligíbuagu ubóu? Mámatiña huiyu, wuritiña. Dan wayabin lun, ka arihubalin Bungiu ligíbuagu ubóu. Úagili arihiti Bungiu ligíbuagu ubóu. Desde ni ka toguti hamuga religión, no, pero anaha álügüdaha aban katei, subudi lumuti de que ua bei lan hamuga le aban dimurei, bumei dimurei Yelu. Bueno, este, kei buati lan bei, wadimureha, ¿verdad? Kei bei le lunbei lásügürün tun Rusia, y aransedu la wafudogun lubügü keisi le, porque me de bei ita. Y wawaraduba tuma Rusia, mámarügü yagiñe Induragiñe, sino que a nivel internacional, agobatu a estas personas que están participando en ese Facebook Live, lun giñe lan haranserun, porque siñati wígiruni dasi le sin wíchugun eteniuni lun. Tenemos que acompañar este proceso desde nivel local, nivel regional, nivel nacional y a nivel internacional. Y para eso estamos seguros que lo vamos a ganar. Estamos seguros que lo vamos a ganar, porque ya tenemos, perdón, personas, compañeros dispuestos a nivel de los Estados Unidos, por decir, de varios estados que seguramente nos van a acompañar en este proceso. Lo cual que dawamali yaguma tidoun doga, waweya like, aunque la según me lugudi bana, pero maga agumba do waigun, porque es una causa justa y bien digna para poder luchar por ellos. La salud, ka lila bei atua diwou, que nosotros no queremos llamar, participar en ese foro, luego de mujer wagamba gente tia, luego le hadago bei, ¿qué está pasando con el pueblo? Ka subéi la luz? ¿Será que también son corruptos ustedes? ¿O será que son vendidos ustedes también? Yo no. Waglut lagea mina, porque con el valor de jiji, la te ve allá, yo no le pido nada a nadie, pero ustedes sí, porque se quedan callados, se quedan humillados. Entonces, ligíati lun, lébuna biduheñu, chinu ala lidani lugi ala, wei según ni wagía, porque maebi bereti awadima lugiñe, y lun dugiñe según wagía. Esta es responsabilidad de cada hijo de este pueblo. Es una obligación y es un mandato. Gracias que lo dejaron nuestros ancestros, lugi ala wasigiruni. Miguel. Ligía, Yelo, yo creo que úatina giñe luma saminaü, tuma surusia, que aban liña naudu, lun wafañeihani katei le, ida bala hamuga wayaha. No sé, wagía, ladüga siempre nafiñen lun lan hamuga giñe wagumesión, lun wadügün aban katei le, lo que lan welengei chumagu autofinanciarnos, ayudarnos. No todo siempre tiene que ser del Estado. You know? Nosotros somos el Estado. Ya, musulmanes, a los mismos árabes, los mismos judíos, mejor dicho. You know? Así trabajan esta gente. Entonces, lunti hamuga wafiñen woungua, lun wadügüni aban katei, gayara lan. Gibe, gibe le hinaüdü meiga, lubá wadüga aban abagasuhani. Aban abagasuhani, wídengua surusi. O wídengua fiu ñaühüñü lun hatuihan, ladüga megei wamuti anihán le, anihán le, o wadan aban tiü cooperativa wagai anihán aban, anihán aban suse, sun buri katei le lunti hamuga lun. Labubuga wenge, Viernes Santo es para poder reflexionar, wayanuha luagu sun katei. Watoca aban tema que también es importante. Lo que es la política en sí. Porque política, lun wayanuha sun le política, pero niti la ciencia en sí, lo que toman decisiones, lunti hamuga lun wayanuha luagu buri katei le. Wíchugati dimurei lun meme, lun layanuha woun, tuguya buga, hay una supuesta reforma electoral, lun gayara lan wagía le lísebaña, gayara lan hamuga wabuduha luagu wagálidi. Ladüga wagía ya Garínagu, maihi wawata municipalidad to yabun Limún. Úati erei anhein hamuga bagañeihan búbunu sagü seinsu lun bagañeihani chumagü. Porque chumagü labuda luagu chumagü lílati. Garífuna labuda luagu Garífuna lílati. Aunque úati to Garífuna labudatima luagu chumagü, mama luagu Garífuna lílati. Busentina lun wayanuha hamuga murusun. Murusun, wayanuha murusun luagu Cheba. Wayanuha luagu sun buri katei le lunbei ligía. Bumeinti, hermano Yeme. Aye, sereme, man. Sereme, sereme. Aye. Busentina lun hamuga buga wagagumee buga luagu yanu le tani tikeisi pana Elisa, úaragua tuma surusia. Genegeti nun mosu lan hamuga lóundautima hamuga saminaü túmagiñe patronato. Ligía bebegi nege guentó, feruduba barebe ha. Ka lan lasebenabei patronato luagu sun katei. Wéihuba dimaasu le lun wagunbirahani hauga dima, hauga, o lau, ba wagunbiraha bei lau dimaasu le hamuga lun wayanuha luma seli. Ladüga siempre tenemos un problema de que aban lan gürigia handiliha patronato. Siempre wigini habu. Te lun hamuti le no luma ka lan nege. Hay una debilidad también. Ya. Hay una debilidad. Tenga buga maestra Mercy tidan giñe tigibu libu. Hénrengu lan wadeirun óundaruni, ¿verdad? Que el trabajo colectivo es un poquito difícil. Es cierto, porque la misma sociedad, como es muy compleja, ¿verdad? Hay un tema ahí que es un trabajo permanente que hay que trabajar. Leen en serio que el proceso revolucionario colectivo es un proceso de construcción permanente, permanente, permanentemente. O sea, día y noche, por lo menos, siento que estamos construyendo colectividad, pero con conciencia social. Genegeti nun panagu, el tiempo no lo podemos retroceder. Sügüha, sügüha. Y vuelvo y repito, no podemos vivir del pasado. Ahora, hay cosas que es de esa era, o sea, hace 16, 20 años era imposible quizás encontrarnos acá en una radio y que nuestros hermanos que estuvieran en el exterior pudiesen como que por lo menos interactuar con nosotros. Eso era imposible. Pero, ¿qué podemos hacer mediante todo el tema tecnológico, Víctor, que nos pueda permitir de alguna manera concatenarnos, que nos pueda permitir estar muy conectados? O sea, digo ese tema, ¿qué están haciendo nuestros hijos con el internet? ¿O qué nosotros estamos instruyendo a los hijos? O quizás a nuestros hijos le estamos buscando Peppa, o estamos buscando juegos en el internet, wifi. O sea, valdría la pena de que buscar cuentos infantiles sobre Pepa, hombres. Pepa es una, aban dimurei, ítara ti, dan somu dimurei, labu dan somu fulasu. Digo Pepa, hermano, porque No, aban, aban, es una caricatura, dibujo animado, dice tú mira y todo eso. Entonces, mucho cuidado con eso, porque el niño es niño también. O sea, el niño es niño, pero tiene que tener, dice, do la loi, la hunu, la yanta, la hunu, mahule ábutihani le buga wadügübei. O sea, lan houn libre wadia houn de. Pero siente tigía wengu busén wamá buga lagiribudun, pero desde la tecnología hay discursos cortos, sí, de Rosa Parks, de gente pensadora que el niño puede aprender esto. O sea, pensamientos, dichos, o sea, historia, pero eso también es responsabilidad nuestra como padres, ¿verdad? Porque no podemos dejar ese trabajo también al 100 por ciento a los docentes. Los docentes solo nos enseñan a leer y a escribir, ¿verdad? Pero ya el tema de los valores, inculcar las buenas costumbres, de no tocar lo ajeno, de respetar a las personas adultas, decir permiso, decir gracias, eso, o sea, eso es de casa, eso es fundamental. A la escuela solo se llega a reforzar el tema de los valores. O sea, en la escuela deberían de por lo menos enseñarlo en la historia, ¿verdad? Sobre el tema de Martin Luther King. Permanente. O sea, bosquejos de la vida de personas importantes, doctor Alfonso Lacayo. O sea, hay un montón de historias, tanto locales, nacionales, internacionales, de gente, pensadores, Mahatma Gandhi, o sea, a pesar de que no una persona negra, de esta de Guatemala, la que fue Premio Nobel de la Paz, indígena, sí, Rigoberta Menchú, Berta Cáceres. Entonces, hay un montón de cosas, Céleo Álvarez, Miriam Miranda, hay un montón de historias, ¿verdad? Son seres humanos, cometieron errores, siguen cometiendo errores, pero no podemos olvidar la historia. Tenemos que escribir nuestra propia historia. Y la historia se construye, se escribe no cuando uno muere, sino que es un proceso permanente de construcción, ¿verdad? Entonces, genegeti te nun de que muchas de las responsabilidades son nuestras como padres. Y hay un factor, hermano, que, para cerrar. Hay un montón de padres, niños criando niños. Entonces, si quizás yo no tuve buenos cimientos, es difícil, por no decir imposible, que yo le dé buenos cimientos a mi hijo. O sea, hay un pegón también ahí, hay un trabajo social que hay que hacer permanentemente, pero desde nuestras casas. Porque en la medida de lo posible que la doctora puede por lo menos educar a su hija, yo puedo educar a la mía. O sea, educar en el sentido de, en los valores morales y todo el asunto, pero también en el tema académico, porque son dos cosas que se llevan de la mano. No puede haber revolución sin educación, ¿verdad? Porque cuando vas a ir a discutir, cuando vas a ir a proponer cosas, tenés que llevar un contexto de todo y tenés que seguir el debido proceso. Regresamos al tema de esta muchacha, Elizabeth. El patronato tiene personalidad jurídica. Patronato en sí es el órgano más importante dentro del casco urbano. Más que la... Diciendo, o sea, pero que se pueda aclarar eso, surusia, porque no estoy diciendo que la corporación municipal no es importante, sí es importante, porque es la corporación, o sea, es el poder ejecutivo del municipio. Sí. Ajá, claro está. Pero el patronato cuenta con personalidad jurídica, que el patronato en sí, en su conjunto, puede hacer planteamiento serio y puede hacer un reclamo administrativo. ¿Qué es un reclamo administrativo? ¿Verdad? Ya hay un procedimiento que tiene que conseguir 50 firmas, ta, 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 ¿verdad? Y hay órganos donde hay que presentar esa cuestión, porque la misma Constitución te dice en el artículo, no sé si en el 52, en el 50, 80, 80, pero que es el derecho a la petición. Derecho a la petición. Sí. Y la Constitución misma te dice, ya en sus tratados, que podés esperar 10 días para que te pueda contestar el órgano, 10 días hábiles. Hábiles. O sea, ahora, ¿qué se puede hacer? Escribir una carta desde el patronato, ¿verdad? A quien corresponda, una investigación o una inconformidad explicando que la compañera ha estado desde hace 5 o 6 años de manera ininterrumpida desarrollando, ¿verdad?, una función, una tarea, y que por lo tanto, por derecho, ¿verdad? Y que el patronato la puede por medio acorpar como hija de la comunidad, ¿verdad? Y que, ojo también, revisemos también el tema de las competencias, ¿verdad? Porque si esa persona ha estado haciendo el trabajo por mucho tiempo, dice los principios fundamentales del derecho, es primero en tiempo y es primero por medio en derecho. Ese es un abuso, ese es un atropello que se está desarrollando. Pero posiblemente no lo puedan saber la gente que toman decisión porque no hay un trabajo articulado, ¿verdad? Desde donde corresponda para hacer esa petición como un reclamo administrativo, se podría hacer. O sea, ¿verdad? O sea, decirle por lo menos al pueblo, decirle por lo menos a las autoridades que hay una inconformidad de parte del pueblo, porque es una violación flagrante por medio de los derechos de la compañera. Sí. Definitivamente, Memo, hay tantas personas que han, pues, dado su punto de vista sobre este, que ka lánina asuseredubei ya wageira guentó. Gíbeti katei asuseredubei ya wageira. Gíbeti katei. Lun nebelurun ya houn. Anha, nege aban katei houn. Tugura buga nüdün ya Cote hasta Plan de Flores. Ibidiñeti, ibidiñeti numa ua malugunhali lan binu, ni Plan de Flores ni Cote. Úatu ni aban aluguragüle binu, ni Cote ni Plan de Flores. Tuguraboun nege, fina gama luagu háfaragun chumagünu houngua yágüta laba abinagülei. Aba liabin aüdü, aba loundun lun laba tadarún sun aluguragüle lani binu to ñeinboun. Guentó lúmagiñe wanda, haba chuñuhin ha, ódimadi luagu fakusen, habéi áriahabei golu, habéi góunigihabei bágasu, hayabin átagua ya houn tia moto. Tugura buga ya susereti aban liabin percance, mama liabin aban percance luma Tacho, binu, ka lánibei Tacho apellido, ka lánibei Tacho apellido, Yelo? Anastasio Meléndez. Creo que Meléndez por ahí. De que ñein le lídan lagücha, lídan ligachigü. Ida hamuti luéi? Y no, halagua hamuti luéi. Y maneja una manera indiscriminadamente. Fui a la municipalidad a preguntar sobre una ley de tránsito, me parece que no hay. Entonces le dije que tienen que legislar, tienen que hacer algo para normalizar esto, a qué velocidad y qué se debe hacer sobre la motocicleta, porque es una amenaza latente, porque los niños siguen cruzando las calles, las avenidas de una manera literal. Entonces, sun yuti woun wagía lidan aüdü lun wayanuhabei luagu le. Pasa de muchas cosas. Si vamos puntualizando las cosas que están pasando en la comunidad, you know, muchos de nosotros vamos a ir a la procesión, ya son las 2 más 5 minutos, ya vamos a ir despidiéndonos, vamos a ver Dios primero si el domingo continuamos esta plática, ya va a estar Tito Valentín con nosotros, que ahora está de vacaciones juntamente con Clary y Heidi también. Entonces, para poder ir culminando, y seguimos diciendo que Viernes Santo es para poder reflexionar, poder, you know, hacer otras cosas espirituales en nuestra vida. Desá lubu mandi, Mure. Bueno, niduheñu, lachülüra ora lun wayabugua lan tídangiñe dise timalali, ligía buhengu wapanagu de que cuando uno plantea un problema y probablemente hay que plantear la solución. Yo creo que la solución de todos estos problemas está en tus manos, está en mis manos y está en la de cada una de las personas que nos está escuchando. ¿Por qué razón lo digo? Cuando hablamos de educación, no podemos minimizar nuestra responsabilidad. Sí, soy responsable de la educación de mi hija en mi casa. Soy responsable de enseñarle cosas básicas que ella debe de saber antes de ir a la escuela. ¿Ok? De eso estamos muy claros de que es así. Pero también usted es responsable de cuando usted ve a ese niño en la calle haciendo lo que es inadecuado, de reprenderlo de la forma correcta. Porque como hay tantos organismos hoy en día, hay cosas que tenemos mínimo poder en ello. También es usted responsable de saber que hay niño que está frente a usted que tiene papá y mamá pendiente de él. De saber que hay niño frente a usted que solo tiene papá. Y de saber que hay niños frente a usted que lamentablemente no tiene ninguno de los dos, que ni siquiera abuelo tiene. Entonces, usted no puede decir que eso no es responsabilidad suya, ¿ok? Porque tenemos un deber moral, tenemos un deber con la sociedad. Hablar de educación es algo muy complejo, muy complejo, pero creo que dando un poco de nuestra parte, podemos hacer grandes cosas. Porque si se tratara de solo educación de la casa, señores, creo que el hijo de Porfirio Lobo entró a una de las mejores escuelas, mejores universidades, mejores todo en el mundo, ¿ok? Pero lamentablemente terminó siendo narcotraficante. Entonces, también creo que tenemos nuestra parte en cumplir con lo que debemos de hacer. Desde nuestras trincheras, como decía el compañero, podemos hacer grandes cosas. Lamentablemente no todos pueden ser médicos, no todos pueden ser profesores, no todos podemos ser barrenderos, no todos podemos ser policía, pero nadie está sobrado en este mundo. Todos servimos para algo. Y cuando entendemos qué es ese algo y lo hacemos de la mejor manera, lo hacemos de todo corazón, creo que tenemos la posibilidad de construir un mundo mejor. Tenemos la posibilidad de estar contra ese reloj que al parecer es más rápido que las balas, ¿ok? Siempre repito esta frase que decía Simón Bolívar, que es más rápido matar con la palabra que matar con un tiro, porque la palabra siempre llega primero. Usted, amigo mío, que tiene la oportunidad, y esto va también para pastores, para dirigentes de iglesia, para dirigentes de grupo, para el patronato, para el señor alcalde, para cada uno de ustedes que tienen injerencia en este pueblo que es suyo y mío. Usted que puede cambiarle la vida a alguien mediante la palabra, hágalo de la mejor manera y verá que en vez de restar, vamos a sumar cada día más y más y más. Yo personalmente tengo mi tendencia política y religiosa, pero no por eso me voy a pelear con Guillermo porque él es nacionalista, con Liz Abraham porque es nacionalista, con Ramón Manaiza porque es nacionalista. No, para nada, porque finalmente somos seres humanos y estar en contra de ellos como seres humanos sería racismo de nuestra parte, ¿ok? De mi parte, porque racismo no solamente es tu color de piel, es también no respetar la opinión del otro. Yo creo que cuando tenemos más cosas en común que cosas por las que debemos de perder el tiempo. Este pueblo nos necesita. Yo le decía a una joven que un día me dijo: ¿Tú crees que yo puedo invertir en Limón? Si tú crees que lo puedes hacer, lo vas a hacer, le dije yo a esa persona. ¿Ok? Entonces, sí, nayoagua lau negu houn niduheñu luagu megei lániwa Limón. Que el mundo nos necesita, el mundo entero, que Limón nos necesita, ¿ok? Y que dejemos de ser tan mezquinos, dejemos de ser tan egoístas, de no regalarle un poco más de tiempo a los que todavía estamos aquí. Bueno, yo nomás solo quiero sugerir y reconocer que en esta hora y media que hemos estado hablando acá, no hemos dicho la verdad. Ustedes tienen la verdad. Al mismo tiempo, reconocemos que el poder no está en la municipalidad, sino que el poder lo tenemos en la casa. El poder lo tiene el soberano pueblo. Pueblo es el poder. Ubóu, ligía ubafu. Diflesi. Sumadi ma frangu egeme. Seremein. Seremein, seremein, seremein. Ahí estamos ya en la recta final de esta actividad. Gracias a los compañeros que nos han invitado. Seremein Kusucia, seremein gíbeti, Miguel, seremein gíbeti luagu alagume nualudu enuguamugua. Ayé, ayé, duseguameme lan tidoun tuba, tuba, duseguameme lan dito. Pero genegeti lun mosu lan aban simeme waba lan achülün aban abei hein wárigigu, lugundu lun gayarabei lan giñe widehalei hamuraha ñéingiñe lumuti. Ñein magu bai aliha, bau dibei lelia lu wonda lun keisi audu. Ayé, lenga buga pana, hoy es Viernes Santo, es un día de reflexión, más de reflexión, de encuentro con Dios, ¿verdad? Hoy todo el mundo entero, ¿verdad?, conmemora la pasión y la muerte del Señor Jesucristo, que este cordero, esta carne, fue inmolado, ¿verdad? Fue sacrificado en la cruz del Calvario para que por mi salvación, por la salvación del mundo, ¿verdad? Para que el que crea sea salvo y que no se pierda, ¿verdad? Entonces, algún viejo mundo me tiene Ramón Bello, ya casi estamos ya casi en la recta final, como a las 2:30, 3, ligíaba me Siete Palabras, es ahí donde se va a dramatizar toda la lectura de la pasión y lo que es la muerte del Señor Jesucristo. Y va a finalizar lo que es la actividad por el día de hoy con la procesión de lo que es el Santo Entierro, ¿verdad? Y que todo el mundo, toda la comunidad está invitada para que pueda participar de esta actividad religiosa. Es cierto de que es un tema de vacaciones y todo el asunto, pero también debemos de reflexionar también en torno a esto, de que podemos ir a bañar, pero también podemos participar de actividades religiosas. Miguel, no sé si hoy va a haber una fogata, ¿verdad? No se ha concretizado la idea, pero valdría la pena también reflexionar sobre esos temas, ¿verdad? Para que puedan contribuir también al desarrollo de la comunidad. Básicamente, también agradecerle a Dios, ¿verdad? Por estar aquí presente y por haber participado en la actividad, este conversatorio, ¿verdad? Ya nu le wamagua y genegeti nun luagu lidan lata. Ayi, gibegi bulagi ani lungien lagagu dohon ya nu suandan. Ani bai denchagu wagana wani bai demedemeguti. Pero gama lumoun giñe mosu lounda wasaminan suandan, pana Miguel. Ligía, ligía nibu, ligía thank you waña houn sun íbirigu ha lun buga tibiri tesalia yelo buma. Hama ha aganbahabaliwa hama ya waya tege tigi bulibu luagu dimurei le uwagubei wayanuha, luagu sun duruma le wéihibei ya wagaira. Gibemeti katei hamuga lunti le wayanuhan luagu, pero siempre hay algunos que son más llamativos. Por ejemplo, dice tumalali wagía, hamalali, hamalali Garinagu. El amor es puro. El amor entiende lo que nadie puede entender. You never see it coming. Quiero amarte para siempre. And the next thing you know, enséñame cómo amar. Unconditional love. Incondicionalmente. Unconditional love. She ain't looking for no diamond. Said you're starting over. Your heart's been in remission, making a new beginning. Yeah. And it's been six months since you got sober, taking a new position to make a better decision. Turn your head to the corner store and forget what you went for. Just as soon as he says hello, hello, you never see it coming. Then the next thing you know, unconditional love, unconditional love. She ain't looking for no diamond, ain't digging for no gold, just somebody to love. Unconditional love. Whoa. No necesito nada ni a nadie. Si te tengo a ti, te amo para siempre. Te amo eternamente. Tú me enseñaste cómo amar y por eso te agradezco. Te amo, papi. Te amo, mi amor. You never see it coming. And the next thing you know, unconditional love. Unconditional love. She ain't looking for no diamond, ain't digging for no gold. Just somebody to love. Unconditional love. Whoa. The fourteenth of February, got a cold shoulder from someone so unexpected. Bueno. Le buga aubei wayanuha luma buga yelu, luma Guillermo, tuma Tesalia, gíbegubei katei suseti awagaya. Yuti hamuga sun wagía le bóugudibei wasaminaha. Gíbegubei ti buga tópiku, wauti wadunra, wauti wayanuha. Ladüga kanbiegua katei, kanbiegua katei, i mafianaha mosu gala waga waüdüna láigua, mosu acostumbrado wamá luagu le susedebei guentó. Pero mosu giñeti wóuda inebesei, ladüga fiu gürigia hayabei ichülühabaña houn guentó. Ha binadü wamadagu hayabei kei nabei hamuga chumagün. Dabeihini lauba bun, báguati houngua kei Garifuna. Pero how would you say, achülühati hayahoubaña, you know, ténuti katei habu. Seti hadügüni haludu te kei le aubei. Hadügüni katei kei le aubei. Seti begu ni kata houn. Wina, nehe aban wayamagua le biama busén lalugun ya münada. Aba tiña ye hinoi, hinoi, itagügüñu, itagügüñu. De lun berde giu lan. Luagu ni bián sandi mifia nega lun. Kaigi ni bichubei tuarabu. You know, no de que, ay, nebusenu gaina, nebusenu megeha, no, nega lun megeha nubo. Segadi, mama le tebegibei. I hugi agühaña liha, le ñügilibei, luma le wéiyaalibei. Y mama mosu, yo creo que hay que dar respeto a las cosas. You know, hay un descontrol, hay un descontrol en la sociedad. Aquel día frente a la casa hicieron un túmulo porque pasan manejando indiscriminadamente. Y hubo un percance con unos de esos muchachos que andan manejando motocicleta. Y, you know, le dije que era mi derecho de proteger a lo que yo quiero y de poder hacer las cosas. Y fui a la municipalidad y la municipalidad me dijo que no hay ninguna ley que le niegue a las personas poner túmulos frente a sus casas, porque úati lun wagía sagü, tadügüdün lun, pues, tibidiña niga lun. Entonces, estos que andan manejando indiscriminadamente con una velocidad de más de 20, 25 millas por hora, es demasiado. Creo que aquí no hay que pasar ni siquiera de 10, porque nos conocemos y por lo siguiente no deberíamos de hacer daño a lo nuestro. So, ya con esto concluyo, ya hicimos la plática. Vamos a ir a la playa, vamos a ver qué es lo que hay, vamos a tomar fotos, videos para que ustedes puedan visualizar las cosas que se están dando. Y así están las cosas en nuestro pueblo, en nuestras comunidades garífuna hoy en día. Las cosas se han modificado y se nota también la presencia de todos ustedes que nos están viendo por las redes sociales, que pues hemos tomado la decisión de emigrar por un futuro mejor para nuestra familia y por nuestro supuestamente pueblo, por nuestro país también. Y así sucesivamente son las cosas. So, laubati le wadogua, lauba le wayougua, húmagiñe. Dayalime amu weyu, afiñetina, dimaasu lan lun wayanuha luagu katei. Súdiniti ya wagía. Baby, tú tienes tu novia y yo me enredé en tu piel. Y tú te enamoraste de mí, baby, ya yo lo sé. Que ella te falló, pero tú le fallaste también. Las traiciones se pagan con otra traición también. Baby, tú tienes marido y yo me enredé en tu piel.